लोग कई गया है पुराना कि जण जे तो सूर, नी तो मत गमाजे अपना देही को नूर। जय राम जी की प्यारा दोस्त ना। कल पूरा देश भर में सीबीएसई पैटर्न का रिजल्ट अनाउंसमेंट हुया, रिजल्ट आया। जो बच्चा होण पास हुया, अच्छा नंबर से पास हुया, उनका ढेरों बधाइयाँ, भोत भोत बधाई। जीवन में भोत आगे बढ़ो। जो किना कारणवश फेल हुई गया, उनके कई रियो कि हिम्मत मत हारजो। बरस हार्या है, जिंदगी नी हार्या है। मेहनत करजो, इनी बार जो गलती करी, कई गलती करी तमने, वा खाली तमारा मालम है, ना तो तमारा घर वाला ना के, ना तमारा अध्यापक के। सही साट कोई के मालम नी है, आपके ज मालम है। आपने कां की जगह अपनो समय बितायो, आपने कां की जगह गलती करी। अगली बार वा गलती मत करजो, अच्छी तैयारी करजो अने अच्छा नंबर से पास हुईजो। और जो बच्चा ना बहाना बनाने में तेज है, उना बच्चा ना को तो भगवान भी कोई कई नी करी सकता है। निशब्द कर द्यो यार, काल की घटना ने निरुत्तर कर द्यो। कई बोलां, कई जवाब दां, कई समझ में नी आए। हमारा राहुल्यो देवास का नामी स्कूल में जाए यार। नाम नी लूँगा क्योंकि स्कूल आला की कई गलती, उन्होंने तो सबका पढ़ाया। पर जो बच्चा पास हुई गया अच्छा नंबर से, उनने मेहनत करी। रस्तो बतई सकता है गुरु तो, चलनो तो अपना पड़ेगो। इतो नामी स्कूल है कि अपना साल भर को किराणो अने शादी ब्याव में जित्तो खर्चो होय, इतना पैसा की उकी फीस है। पर भरां घर भर का कि नी यार, छोरा को भविष्य बणी जाएगो, छोरो भणी लिखी जाएगो तो जीवन में आगे बढ़ेगो। अपन थोड़ा दिन दुख पई लांगा तो छोरा का लिए बहुत अच्छो रहेगो। छोरो गयो, खूब भण्यो। अब अपना कई मालम, अपन काम धंधा से चली जावां, घरे तो महिला मंडल ना रे। हाँ भैया, अपना कमरा में है, अब मोबाइल चलावे कि होमवर्क करे, या तो भगवान के मालम। रिजल्ट आयो काल, अब हमने तो वहाँ की जगह देख्यो तो दादा तो हुई गया फेल, अब कई करां? पर घर आया सांझे तो अलग तूफान मिल्यो। बहाना देखो, बहाना। आई गी है रेल माता। जय राम। 8 बजे तो भैया, 8 बजे। बहाना देखो, माँ, हमारी मम्मी ने पूछो, "कार बेटा, कई हुयो थारा रिजल्ट को?" अच्छा, फेल हो गया। आओ, रेल माता। जय सिया राम, जय सिया राम। रेलवे में अपने प्रशंसक भाई जा रहे हैं। एक जोर, कार बेटा, इतना बड़ा स्कूल में, इतना मोटा स्कूल में जाए, फिर फेल कसा हुई गयो तू? तो उनके भाई, वो भारत पाकिस्तान को युद्ध चली रह्यो थो नी, युद्ध हुई रह्यो थो, तो जो है कि मास्टर ना ने कॉपी जल्दी जल्दी में जांची दी, तो आधा पास कर दिया ना आधा फेल कर दिया। बहानो देखो उको, परीक्षा कद हुई, कॉपी कद जंची, युद्ध कद हुयो, रिजल्ट कद आयो, ने उने कहाँ की बात को कहाँ की जगह इस्तेमाल कर लियो। मैंने कियो, "वाह यार।" अब सांझे घर आया जद कियो भाई ने कि बीर, ये फेल हुई गयो रे, ना कई ढंग से कॉपी नी जांची मास्टर ना ने, ना युद्ध का चक्कर में बापड़ा का अपना राहुल के फेल कर द्यो। तो मैंने कियो, "भाई, अब कई बताऊँ?" भैया का बुलायो, भैयो आयो तो के, "दादा बता, अब कई करां इको?" बहानो देखो यार, उका बहाना ने हमारे विवश कर दिया। के, "दा, कई करनो अब इको, और भेजां?" तब मैंने कियो, "बीर, अब इके मत भेजो, क्योंकि जित्तो यो उना मास्टर ना के ने जो उनका याद होगो ना, मास्टर ना के भुलई देगो यो। इके तो 10-12 भैंस लई दो अने बंदी बंधई दो इकी तो।" दूध बांटो मजे में, भैंस ना के आ, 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 आ। आई से सुकलो लावेगो ना पोटा हेड़ेगो ने आई लाबड़म झिबड़म होएगो नी। जद इका मालूम पड़ेगी कि पैसा कसे कमाए है, ने कसे भारत पाकिस्तान का युद्ध में मास्टर ना कॉपी ढंग से नी जांचे। हाँ। अन कोई सवारी यो पानी कूड़ी ने जब दूध नापेगो, अन कोई सवारी कहेगी, "भैया, आज दूध पतला है", तो उनके यो उनका अच्छी तरह से समझई देगो कि आज भैंस ने पानी ज्यादा पी लिया बेन जी। हाँ, क्योंकि बहाना बनाना में तो अब नंबर वन हुई गयो। तो असा शैतान बच्चा ना, थोड़ो ध्यान रख्या करो। माता पिता बहुत बहुत मुश्किल से पैसा कमाई ने तमार पढ़ाए है, तम असा ऊल जुलूल, फेल होणो अलग बात है। भाई, कई कारण हुई गयो अन फेल हुई गया तम, वो अलग बात है, पर इतना मान का बहाना मत बनाया करो। बस याज हाथा जोड़ी है। बाकी सबका सुखद भविष्य का लिए इंद्र पटेल की प्रार्थना है प्रभु से, सबका अच्छा मार्ग पे दिखाओ, अच्छा मार्ग पे चलाओ। जय राम जी की।